เตวิจาสูตร ผูกตี้ 1 ตีฆนิกาย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา เกสาละเสสุ จาริกัญจะมะระมาโน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเต หิ เยนะ มานะสากะตัตตะ มะโกสะลานัง พะมะนะกามุตตะ ทะวะสารีติ โสตุจานะ สัพปุริสะตังหลาย ตังญิงจายมวลหมู่ ตุ๊กผู้อยู่ดาฟัง ยังเตวิจาสุตตังดวงนี้แต๊แด่ อันมีมาแต่ติฆนิกาย ศีลขันธาละ หมายแม่นบัญญัติได้ สะรังสังกา หื้อได้เป๋นเครื่องปฏิ ปทา ประดับปัญญาปาระมีหื้อแก่กล้า ค่อยพยายามถ่อมธาดาฟัง ก็จักบังเกิดเป๋นวิธีเตียวไต่ ดังตี้ต้านได้เตสนามาว่า เอวัมเม สุตัง นี้เป๋นนิ ทานคาถาแห่งสูตรอันนี้ อันผู้ข้าต๋นจื้ออานันทะ หากได้สดับรับฟังมาแต่ข้าอุบแก้ว กล่าวคือปากแห่งสัพพัญญูพระพุทธเจ้า เอกัง สะมะยัง ยังมี ในกาละคาบนึ่ง ภะคะวา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ก็ปางเอาเจ้าภิกขุตังหลาย 500 พระองค์ เสด็จจะเดินไปเถิงยังพราหมณกาม อันมีนามว่ามานะสากัตของเจ้าโก ศลา กิละ ได้ยินมาว่าพระพุทธเจ้าไปประทับอยู่อัมพวัน ใก้ฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ตังตี้สะหนเหนือแห่งอาณามาสากามาแต๊ดีหลี ใก้กับพราหมณ กามดี ติดต่อได้ เตนะโข ปะนะสะมะเย ก็แลในสะมะยะนั้น พวกพราหมณ์มหาศาละตังหลายมวลหมู่ อันมีจื้อเสียงอยู่หลวงหลาย อาศัยอยู่ใน มานะสากัตถกามนั้นมวลมาก คือว่าวังกีสะพราหมณ์ ตาลุกขะพราหมณ์ ปุคคลาสะติพราหมณ์ จานุโสนีพราหมณ์ โตไตยะพราหมณ์ และพราหมณามหาศาละผู้มีจื้อเสียงดังอันใน กาละนั้น ว่าเสถะมานาวะกับตังพาราธะมานาวะ เตียวแอ่วเล่นไปมา เขาก็มาเจียรจากั๋นอยู่ว่าหนตางและบ่ใจ้หนตาง อยู่ไปมา ว่าเสถะมานาวะได้เจียรจาว่า ตางตี้ต้านปุคค ลาสะติบอกไว้เป๋นหนตางแต๊ไส้มักกะดี เป๋นหนตางดีแต๊ไส้มักกะดี เป๋นตางออกดีหลี ผู้จะเดินไปต๋ามวิธีเป๋นสหายแห่งพรหมได้ และฝ่ายพาราธะวาจะ มานาวะนั้นก็ได้เจียรจาว่า ตางตี้ต้านตาลุกขะพราหมณ์ว่าไว้นั้นแลเป๋นมักกะตรง เป๋นหนตางตี้บ่ไหลหลง ปุคคละผลได้เตียวตรงต๋ามนั้น เป๋นสหายแต๊ไส้แห่งพรหมนา ต่างคนก็มาเจียรจาบ่อาจสามารถตกลงกั๋นได้ ว่าเสถะมานาวะได้ว่าดังได้ยินมา ว่ายังมีสมณโคตมะเป๋นโอรสของเจ้าพระกยาราช ทรงสละราช สัมปติออกบวชเต๊จากสากยะกุล บัดนี้ประทับอยู่บนใก้ฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ติสะเหนือมีมหาสานากัตแม่นมาน มีกิตติสัททาไปทั่วติสะนั้น บ่ไกล กาว่า อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป๋นต้น เพราะเหตุนี้พระตถาคตะนั้นเป๋นอรหันตะ ตรัสฮู้โดยต๋นเองนาโดยจอม ประกอบโดยวิชชาและจ รณะ เสด็จไปดีแล้ว ฮู้ผ่องแผ้วยังโลกตังสาม เป๋นสารถีอันงาม สั่งสอนว่าบ่มีผู้อื่นยิ่งกว่าสัตถา เป๋นครูสอนเตวดามนุษย์มวลหมู่ เบิกบานอยู่แจกพระธรรม เฮาควรเข้าไป หาไหว้สาเข้าเฝ้า ว่าเถิงตี้พระพุทธเจ้าประทับอยู่แต่บ่เสสา นั่งตี้สมควรแล้ว ยกมือสากราบไหว้พระยอดไท้สัพพัญญู ว่าข้าแด่องค์พระปรมครูเป๋นเจ้า ข้าพระเจ้า ตังสองเตียวต๋ามมัคคากองอันใหญ่ถกเถียงกั๋น เรื่องตางอันใหญ่ หนตางตี้จักนำหื้อไต่ไปหาเป๋นสหายพรหมนาว่าอั้น ต่างคนก็ว่าหนตางเส้นนั้นซื่อตรงดี ตางตี้ต้านโปกขรสาติเต้านั้นดี เป๋นหนตางอันดีซื่อตร ง หานำออกได้ ฝ่ายภารทวาชมาณวะว่าไว้ต้านนาตารุกขพราหมณ์ เป๋นหนตางงามหมดใสซื่อ เป๋นหนตางตี้บอกไว้เข้าไปสู่พรหมนา ข้าแด่พระพุทธโคตมะเจ้า ข้าพระเจ้า ต่างคนต่างหันบ่เหมือนกั๋นดังนั้น นอกจากนี้ยังมีมา สมเด็จพระโคตมะจิ่งกล่าวว่า ดูกราเศรษฐะ ตี้ต้านกล่าวว่าโปกขรสาติพราหมณ์ บอกไว้ว่าเป๋นมัคคามีซื่อแต๊ดีหลี เป๋นตางไป สู่วิถีแห่งพรหมได้ ส่วนภารทมาณวะนั้นไซร้ ว่าต้านตารุกขพราหมณ์บอกไว้เป๋นมัคคาดีซื่อตรงแต๊ดีหลี เป๋นวิถีไปสู่พรหมได้ ดูกราวาเศรษฐา ก็เมื่อเป๋นดังนี้ไซร้ ต้านจะว่าผิดกั๋นในข้อไหน และต่างกั๋นในข้อไหน ข้าแด่พระโคตมะเจ้า ในเรื่องตางนี้เล่า คือว่าพราหมณ์ผู้แก่เฒ่าว่า พวกพราหมณ์อัทธริยพราหมณ์ พวกติตติริยพราหมณ์ พวกหัตถิย่อมบัญญัติ หนตางต่างกั๋นเหลือแล แต่ก็มารวมออกตางเดียวกั๋น เป๋นหนตางไปสู่สหายแห่งพรหมได้ อุปมาเหมือนตี้ใก้บ้านนิคามา เถิงตี้จักมีตางมากหลายนักหนา ก็มารวมกั๋นตี้คามา ดังเก่า ข้อนี้เล่าสันใด ดูกราเศรษฐา ต้านกล่าวว่าตางเหล่านั้นออกงานนำออกแต๊ดีหลี อย่างใดจา ข้าพระเจ้าไหว้สาว่าดังอั้น หนตางเหล่านั้นนำออกข้าพระเจ้าว่าแต๊แล พระโคตมะ ดู กราวาเศรษฐะ บรรดาพราหมณ์ผู้ตี้ได้ไตรวิชาคนใดนา หันพรหมะยังมีเป๋นสักขีพยานมีอยู่แต๊แลนา ดูกราวาเศรษฐะ อาจาริยะคนนึ่งของพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชา ตี้หันพรหมมีอยู่เป๋นสักขีมีอยู่ยังมีนา พราหมณ์ผู้พระผู้เป๋นเจ้า ดูกราวาเศรษฐะ ปรมาจารย์ของอาจารย์แห่งพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาตี้หันพรหม มีเป๋นพ ยานยังมีอยู่ ก็กาว่าอั้น บ่มีนา พระตถาคตะเจ้า ดูกราวาเศรษฐะ อาจ๋ารย์ตี้สืบกั๋นมาเจ็ดเจ๊นของคนพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาตี้หันยังพรหมมีเป๋นสักขีพยานอยู่หรือ บ่มีนาพระตถาคตะเจ้า ดูกราวาเศรษฐา พวกระสีผู้เป๋นบุรพาจ๋ารย์ของพวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา คือระสีอัฏฐกะ ระสีวามกะ ระสีวามะเตวะ ระสีเวสสามิตร ระสียามัตตกิ ระสี อังคิรสะ ระสีพละตะวาจา ระสีวาเศรษฐะ ระสีกัสสปะ ระสีภักกุ อันเป๋นผู้ผูกมนต์บอกมนต์ ในปัจจุบันนี้พวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ขับต๋ามกล่าวต๋ามกั๋นมา ยังมนต์เก่านั้นตี้ต้านบอกแล้ว รวบรวมไว้แล้ว กล่าวได้ถูกต้อง บอกได้ถูกต้อง ต๋ามตี้ต้านกล่าวไว้บอกไว้ ผู้ตี้กล่าวดังนี้ว่า พวกเรารู้ พวกเราหันพรหมแลว่าพรหมอยู่ตี้ตังใด อยู่อย่างใด อยู่ภพไหน ดังนี้ ยังมีอยู่หรืออย่างใด ข้าแด่พระตถาคตะเจ้า บ่มีนา ดูกราวาเศรษฐะ ได้ยินว่าบรรดาผู้ได้ยังตะไหลวิชาพราหมณ์สักคนนึ่งตี้หันพรหมตี้เป๋นพยาน บ่มีแล้วว่าอั้น ข้าแด่พระต ถาคตะเจ้าผู้เจริญ บ่มีนา ดูกราวาเศรษฐะ อาจ๋ารย์สักคนนึ่งของพราหมณ์ผู้ตี้ได้ตะไหลวิชาตี้หันยังพรหมอยู่ บ่มีแล้วกาว่าอั้น บ่มีเลยผู้เจริญ ดูกราวาเศรษฐะ ก็มาลาปรมาอาจ๋ารย์ของอาจ๋า รย์ แห่งพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาตี้หันยังพรหม บ่มีเลย บ่มีแล้ว พระตถาคตะเจ้าผู้เจริญ ดูกราวาเศรษฐะ อาจ๋ารย์ตี้สืบต๋ามกั๋นมาเจ็ดเจ๊น อาจ๋ารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ตะไหล วิชาตี้หันยังพรหม ตี้เป๋นสักขีพยานบ่มีแล้วกาว่าอั้น บ่มีแล้วต้านผู้เจริญ ดูกราวาเศรษฐะ ได้ยินว่าพวกระสีผู้เป๋นบุรพาจ๋ารย์ของพวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา คือระสี อัฏฐกะ ระสีวามกะ ระสีวามเตวา ระสีเวสสามิตร ระสียามัตตกิ ระสีอังคิรสะ ระสีพละตะวาจา ระสีวาเศรษฐา ระสีกัสสปะ ระสีภักกุ อันเป๋นผู้ผูกมนต์บอกมนต์ใน ปัจจุบันนี้ พวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ขับต๋ามกล่าวยังต๋ามมนต์บทมนต์เก่านั้น ตี้ต้านขับแล้วกล่าวแล้วก็ดี รวบรวมไว้แล้วกล่าวได้ถูกต้อง บอกได้ถูกต้องต๋ามตี้ได้กล่าวไว้ก็ดี พวกเรารู้ พวกเราหันพรหม อันพรหมอยู่ใน ตี้ใด อยู่ในตี้ใด หรือว่าอยู่ภาวะใด ดังนี้มีอยู่หรือจา ดูกราวาเศรษฐะ มานวา กล่าวเจียรจากราบทูลพระศาสดา พวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้นกล่าวดังนี้ว่า พวกเราบ่รู้บ่หัน เพียงแต่แสวงหาหนตางเปื้อเป๋นสหายแห่งพรหมเต้านั้น หนตางนั้นเป๋นหนตางซื่อและตางตรง เป๋นตางออกนำหื้อผู้ดำเนินไปต๋ามตางนั้น หื้อเป๋นสหายแห่งพรหมได้ ดูกราวาเศรษฐา ต้านจักสำคัญความข้อนั้นเป๋นสันใด เมื่อเป๋นอย่างนี้ ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ก็เป๋นกำอันใจ๊บ่ได้ พระองค์ผู้เจริญ แน่แต๊ดีหลีกั๋นว่าเป๋นดังอั้น ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา เป๋นกำตี้ใจ๊บ่ได้ พวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา บ่รู้จักพรหม บ่หันพร หม จักแสวงหาหนตางไปเป๋นสหายแห่งพรหม ว่าหนตางนี้ซื่อใส เป๋นมัคคาไปนำออกตางตี้ อันซื่อบอกว่าดำเนินไปก็จักบ่กาไกลไปเป๋นสหายแห่งพราหมณ์ได้ กล่าวดังนี้ไซร้หาบ่ได้แต๊ดีหลี อุปมามีดั่งคนต๋าบอดเกาะกอดหลังคนไป คนหน้าต้นก็บ่หันไหน คนก๋างไปก็บ่หันนึ่งเก่า คนป๋ายเล่าก็บ่หันหน ภาษิตของพราหมณ์ต๋นได้วิชาตะไหลว่าอั้น อุปมาเหมือนคนต๋าบอดตี้กล่าวมานั้นเป๋นกำเป่า กำได้ เนื้อดีละอายแต๊ไซโน นับงากล่าวได้มักกะตัง เป๋นมักกะแห่งตางซื่อและตางตรง เป๋นหนตางนำออกบอกไว้ เป๋นสหายแห่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ จักได้หรือกาบ่ได้ ต้านพานต ถาคตะ ดูกราเศรษฐะ พราหมณ์ผู้ใดได้ตะไหลวิชาบ่สามารถ เปื้อไปอยู่ร่วมกับพระจันทร์พระอาทิตย์ได้ เขาบอกไว้ตางนี้เป๋นตางดีซื่อตรงดีหลี ก่อนจักกล่าวกั๋นแต่เล่า พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา บ่หันพรหมเป๋นพยานะ เถิงพวกอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ก็บ่ได้หัน แต่พวกปรมาจารย์ของอาจารย์แห่งพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาก็บ่หัน เถิงอาจารย์ตี้สืบต๋ามกั๋นมาเจ็ดเจ้นอาจารย์ก็บ่ได้หัน อันพวกระสีผู้เป๋นบุรพาจารย์ของพวกพราหมณ์ตังหลาย ผู้ได้ ตะไหลวิชาคือระสีอัฏฐกะ ระสีวามกา ระสีวามเตวะ ระสีเวสสามิตร ระสียามัตตกิ ระสีอังกิราชะ ระสีพาละวาจะ ระสีกัสสปะ ระสีภาคุ อันเป๋นผู้ผูกมนต์บอกมนต์ใน ปัจจุบันนี้ พวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาก็ขับต๋ามกล่าวต๋ามยังบทมนต์เก่าตี้ต้านขับแล้วกล่าวแล้วรวบรวมไว้แล้ว กล่าวได้ถูกต้องบอกได้ถูกดีหลี ผู้ตี้กล่าวอย่างนี้ พวกเฮาบ่ฮู้ พวกเฮาบ่หัน แต่พวกเฮาแส ดงหนตาง เปื้อความเป๋นสหายแห่งพรหมว่าตางนี้เป๋นมักกะซื่อตรงดีหลี เป๋นตางนำออก ผู้ดำเนินไปต๋ามตางนี้ ย่อมเป๋นสหายแห่งพรหม ดูกราวาเศรษฐะ ต้านจักสำคัญความข้อนี้เป๋นสันใด เมื่อเป๋นดังนี้ ภาษิตของผู้ได้ตะไหลวิชานี้เป๋นกำเป่ากำได้ เป๋นอุบายหาสาระบ่ได้แล ดูกราวาเศรษฐะ ก็พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาบ่ฮู้จักพรหม บ่หันยังพรหม จักแสวงหนตางเปื้อความเป๋นส หายแห่งพรหมว่าตางนี้แล เป๋นมักกะดีซื่อไปดีหลี ผู้ดำเนินไปในตางนั้นเป๋นสหายแห่งพรหม ข้อนี้ก็เป๋นตานะตี้ควรดีหลี อุปมาเหมือนปุคคละผู้นึ่งนั้น ใค่ได้พระกินนีงามยิ่งจอบใจ๋ จริง และนางกัญญาณี ผู้ข้าตังหลายต้านเขาดีหลีว่านางกัญญาณี ตี้เขาใค่ได้อยู่ติสะหนเหนือใต้ตี้ใด จะมีจื้อนามอย่างใดแต๊หนา ฮู้จักกั๋นมาเป๋นนางพญา หรือว่าเป๋นแพศย์เป๋นศูทร ปุคคละผู้นั้นถูกเขาถามมันก็กล่าวต๋ามว่าบ่ฮู้จักว่าอันมีจื้อมีนามโคตรจั้นอย่างใด นา ผิวพรรณวรรณะดำขาวแต๊นักหนา บ้านนิคมใดจา มันก็ตอบเขาว่าบ่ฮู้ได้ ต้านวาเศรษฐะ ต้านจักสำคัญข้อนี้เป๋นสันใดจา เมื่อเป๋นอย่างนี้กำบอกจี้ข้อนี้แต๊หนา ก็เป๋นอันหาสาระบ่ได้แต๊ แน่แต๊ใสแล พระโคดม ดูกราวาเศรษฐะ ได้ยินว่าพวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาก็ดี อาจารย์ของพราหมณ์พวกนั้นก็ดี ปรมาจารย์ของอาจารย์แห่งพราหมณ์เหล่านั้นก็ดี อาจารย์ตี้สืบกั๋นมาเจ็ดเจ้นอาจารย์ของพราหมณ์เหล่านั้นก็ดี เหล่าระสีผู้เป๋นบุรพาจารย์ของเหล่าพราหมณ์นั้นก็ดี ต่างคนก็บ่ได้หันยังพรหมเป๋นสักขีพยานแม่นมั่น อุปมาเหมือนผู้นึ่งนั้นจักกระตำพะองขึ้นผาสาทหลังใหญ่สี่แพร่ง และได้บ่ไกล กาคนตังหลาย ก็มาถามเขาผู้นั้นว่าเขาจักกระตำพะองขึ้นผาสาทหื้อใด เขาก็มาถามว่า ตางติสะเหนือ ติสะใต้ ติสะวันตก ติสะวันออก อย่างใดจะต่ำสูงกว้างใหญ่นักหนา เมื่อเขาถามมาดังอั้น ปุคค ละผู้นั้นก็ตอบว่า บ่รู้นา บ่เกยรู้ และบ่เกยหันแต๊แลนา ข้อนี้แลนา เป๋นสันใด ว่าอันข้อกล่าวอันนั้นบ่ใจ้ได้ดังกล่าวมีมา ดูกราวาเสฏฐะ ได้ยินว่าพวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาก็ดี อาจ๋ารย์ของพราหมณ์เหล่านั้นก็ดี ปรมาจ๋ารย์แห่งพราหมณ์เหล่านั้นก็ดี อาจ๋ารย์ตี้สืบกั๋นมาเจ็ดเจ้นอาจ๋ารย์เหล่านั้นก็ดี เหล่าฤๅษีผู้เป๋นบุรพาจ๋ารย์ของพราหมณ์เหล่านั้นก็ดี ต่างก็บ่ได้หันยังพรหมเป๋นสักขีพยาน เมื่อเป๋นดังนี้ ภาษิตของพราหมณ์ผู้ได้ไตร วิชาก็เป๋นหาสาระบ่ได้ ถูกแต๊ไซร้พระโคดม วาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาเหล่านั้นนา บ่รู้จักพรหม บ่หันยังพรหม จักแสวงหนตางเปื้อความเป๋นสหายแห่งพรหมนั้นว่าตางนี้เป๋นมัคคาตร ง เป๋นหนตางอันบ่หลง อันซื่อนำออกหื้อผู้ดำเนินต๋ามมัคคาตางนี้ไซร้ ก็จักได้เป๋นสหายแห่งพรหมนา ข้อนี้นา บ่เป๋นฐานะ ใจ๊บ่ได้ ดูกราวาเสฏฐะ อุป มาเหมือนแม่น้ำอจิรวดี น้ำใสดีเปียงแฝฝั่งอันไหลล้นและถั่งลงมา ฝูงหมู่นกและกามากิ๋นได้ ยังมีปุคคละผู้นึ่งได้มาหาจักข้ามฝั่งน้ำข้างนี้นา ไปหาฝั่งก้ำหน้า ยืนอยู่ถาวรหาว่าฝั่งข้างหน้านี้นา จุ่งไป ฝั่งหน้า ฝั่งก้ำหน้าจุ่งมาหา เรียกร้องฝั่งน้ำจะใจ้ มันจักได้หรือกา ดูกราวาเสฏฐะ ต้านจักสำคัญความข้อนี้เป๋นอย่างใด เพราะเหตุอันร้องเรียกไปหาฝั่ง อ้อนวอนหื้อฝั่งมาหา เพราะผา ถนาใค่ข้ามฝั่ง มันจักได้ดังใจ๋หวังนั้นจะบ่มีนา พระตถาคตะเจ้า ดูกราวาเสฏฐะ อันนั้นเป๋นเหมือนกั๋น พราหมณ์ตี้ได้ไตรวิชามาละเสียธรรมอันกระตำหื้อเป๋นพรหมเสียแล้ว ส มาทานธรรมตี้บ่ใจ้ธรรมปุคคละหื้อเป๋นพราหมณ์ปฏิบัติอยู่ และกล่าวดังนี้ กล่าวว่าพวกเรามาร้องเรียกพระอินทา พระเวรุณ และพระอีสาน พระปัจจาบดี พระพรหม พระมหินทะ พระพราหมณ์ผู้เป๋นไตรวิชาเหล่านั้น ละธรรมกระตำหื้อคนเป๋นพราหมณ์เสีย และสมาทานธรรมตี้บ่ใจ้ธรรมตี้หื้อปุคคละหื้อเป๋นพราหมณ์ปฏิบัติอยู่ เมื่อต๋ายไปแล้วจักเข้าเถิงความเป๋นสหายแห่งพราหมณ์ เพราะเหตุร้องเรียกหา และผาถนาอ้อนวอนบ่ได้ขาด ข้อนี้หากสันใด ก็เป๋นไปดังพระตถาคตกล่าวไว้นั้นจะแลหรือ ดูกราวาเสฏฐะ ต้านจักสำคัญข้อนี้เป๋นสันใด พราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชา หันพระอาทิตย์นาและพระจันทร์ คนตังหลายหันพระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นลงเมื่อใด พราหมณ์ตังหลายย่อมอ้อนวอนประนมมือน้อมไหว้ มีอย่างนั้นจะใจ้ตถาคตะ และดูกราวาเสฏฐะ ต้านจักสำคัญความนั้นเป๋นสันใด พราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาเหล่านี้ เขาสมาทานและแสดง และเปื้อไป อยู่ก้ำพระอาทิตย์ พระจันทร์เหล่านั้นตางนี้ ผู้นึ่งเล่าแสวงหาแม่ฝั่งแม่น้ำนั้นนา จักไปฝั่งก้ำหน้า เขาถูกมัดแขนไขว่ตังหลังไว้ ผูกงาเจื้อกโดยแน่นหนา ไว้ริมฝั่งน้ำนั้น บ่จาจักไปได้ดังฤๅ ดูกรา วาเสฏฐะ ต้านจักสำคัญในความข้อนี้เป๋นสันใด ปุคคละผู้นั้นจักจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนั้นได้อย่างใดจา มันบ่ได้ พระโคดมผู้เจริญ วาเสฏฐะ ข้อนั้นก็เหมือนกั๋น กามคุณห้าเหล่านี้ในวินัย ของพระอริยะเจ้า เรียกว่าเป๋นขื่อกังกา เรียกว่าเครื่องจองจ๋ำ อันกระตำหื้อจิตไปหม่นหมองเศร้า เพราะกามคุณตังห้าอันนี้แต๊เล่า มันบ่ไกลกา คือว่ารูปขันธ์หันโดยต๋า ฟังเสียงนั้นนาด้วยหูแม่นมั่น ดมกลิ่นอันนั้นโดยฮูดัง รสฮู้ลิ้น และโผฏฐัพพะฮู้ก๋าย กามตังหลาย หาสิ่งผาถนาอันยิ่งปอใจ๋ น่าใคร่น่าฮัก อันเกี่ยวกับโดยกามอันนั้น เป๋นตี้ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี กามคุณตังห้าเหล่านี้ อันต้านกล่าวจี้ว่าเป๋นขื่อกังกา เครื่องจองจ๋ำนาแต๊ไซร้ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา และกำหนัดยินดีนักหนา บ่แลหันโต้ษกามคุณว่าอั้น บ่มีปัญญาเกิดสละออกนั้น ยังบ่บริโภคกามคุณ ก็พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้น ละธรรมตี้กระตำหื้อปุคค ละ หื้อเป๋นพราหมณ์นาเสีย สมาทานธรรมตี้บ่ใจ้กระตำหื้อปุคคละเป๋นพราหมณ์ปฏิบัติอยู่ กำหนัดยินดี บ่แลหันโต้ษ บ่มีปัญญาสละออก บริโภคกามคุณ อันพัวพันในกามฉันทะ เมื่อต๋ายไป จักเข้าเถิงเป๋นสหายแห่งพรหม ข้อนี้เป๋นฐานะตี้จักมีได้ ดูกราวาเสฏฐา เหมือนแม่น้ำอจิรวดี มีน้ำดีหลีเต๋มฝั่ง กาและนกหลั่งมากิ๋น ปุคคละต้องก๋านฝั่ง แสวงหายังฝั่ง ผาถนา จักข้ามฝั่ง ปุคคละผู้นั้นมานอนเกือกฝุ่นตลอดแผวหัว ยังฝั่งตี้นี้ วาเสฏฐา ต้านจักสำคัญความข้อนี้เป๋นสันใด ปุคคละผู้นั้นไปสู่ฝั่งนาได้อยู่หรือกา บ่ได้ พระองค์ผู้เจริญ สันใดก็เหมือนกั๋น นี้ว่าหรืออันธรรมห้าประก๋านนี้ ในวินัยของพระอริยะเจ้า เรียกว่าเครื่องหน่วงเหนี่ยว เครื่องกังกา และเครื่องฮัด และลือบางนิวรณ์ห้า และกามฉันทะ ความปอใจ๋รักใคร่ พยาบาท ความปองร้าย ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านและสำรำคาญ วิจิกิจฉา ความลังเล สงสัย อันนิวรณ์ห้าเหล่านี้แล อันพระอริยะเจ้าเรียกว่าเครื่องหน่วงเหนี่ยว เป๋นเครื่องฮัดดึง และเป๋นเครื่องกั้งบังดังนี้แล วาเสฏฐา พวกพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาถูกนิวรณะ คือนิวรณ์ห้าอันนี้ มาปกคลุมมาห้ำมาอยู่ และผ่อบ่หื้อหันก็แล พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ละธรรมตี้กระตำหื้อปุคคละหื้อเป๋นพราหมณ์เสียแล้ว สมาทานธรรมตี้บ่ใจ้กระตำหื้อปุคคละผู้เป๋นพราหมณ์ ยังปฏิบัติกั๋นอยู่ ถูกนิว รณะห้าปกคลุมมาหุ้มห่อฮัดดึง ผ่อบ่หื้อหันกั๋น ว่าเขาต๋ายไปเถิงเป๋นสหายแห่งพรหมนี้อย่างใด ข้อนี้ก็เป๋นฐานะหาบ่ได้ ดูกราวาเสฏฐา ต้านจักว่าสำคัญข้อนี้เป๋นสันใดอย่างใดแต่เล่า ต้านเกยได้ยินกำผู้แก่ผู้เฒ่าตี้เป๋นอาจ๋ารย์เก่าและโบราณอาจ๋ารย์ เกยได้จ๋าขันอย่างใดพ่อง อันว่าพราหมณ์มีเครื่องกว่า เกาะหน่วงกับนารี เกยได้ฟังมาดีหลี หรือว่าบ่มีดังอั้น บ่มี พระตถาคตเจ้า มีจิตใจ๋และจองเวรจองกรรมเบียดเบียนล่วงเขา มีจิตไปอ่วงหมองเศร้าหมอง บ่ปฏิบัติต๋ามกอง มีกาว่าอั้น ไหว้สาพระองค์ต้าน อย่างนั้นบ่มีนา จักกระตำยังจิตตาหื้อเป๋นไปต๋ามกำปรารถนา อำนาจจักได้กาว่าบ่ได้ ขอกราบมาไถ่ไหว้สาว่าอันนึ่งนา ข้าแด่ก็ ถ้าพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา มีเครื่องเกาะหน่วงเหนี่ยวและคือนารี มีกาว่าบ่มี ว่าอันนึ่งเก่าและจิตจองเวรนั้นเล่า เป๋นสันใด วาเสฏฐะจักไขว่ามีแต๊แล มีจิตใจ๋เบียดเบียนเปื้อนแต๊ มีกาว่าอย่างใดนา มีใจ๋เศร้าหมองอา บ่เป่งแจ้งดังนี้เล่า แสวงถามหา วาเสฏฐะว่ามีอยู่อย่างอั้น บังคับจิตใจ๋นั้นหื้ออยู่ในอำนาจจักได้จ๋าบ่ได้แต๊ แล พระตถาคตเจ้า ดูกราวาเสฏฐะ ดังได้กล่าวมานี้ ได้ยินว่าพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้น ยังมีเครื่องหน่วงเหนี่ยวคือนารี แต่ว่าพราหมณ์นั้นบ่มี จักมาเปรียบเตียมกับพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ยังมีเครื่องหน่วงเหนี่ยวคือนารี กับพราหมณ์ผู้บ่มีเครื่องหน่วงเหนี่ยวได้สันใด มันบ่ได้ พระองค์เจ้า วาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้น ยังมีเครื่องเกาะเกี่ยวคือนารี เมื่อเขาต๋ายไปดีๆ จักเข้าเถิงสหายแห่งพรหม อันบ่มีเครื่องเกาะหน่วงเหนี่ยวคือนารี ข้อนี้บ่เป๋นฐานะ ใจ๊บ่ได้ ดูกราวาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้น ยังมีจิตใจ๋จองเวร แต่ว่าพราหมณ์บ่มี จักมาเปรียบเตียมพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ยังมีจิตจองเวรกับพราหมณ์ผู้มีจิตจองเวรได้สันใด มันบ่ได้แต๊ พระองค์ผู้เจริญ วาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ยังมีจิตเบียดเบียน แต่ว่าพราหมณ์บ่มี จักมาเปรียบเตียมพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ยังมามีจิตใจ๋เบียดเบียนกับพราหมณ์ผู้มีจิตใจ๋เบียดเบียนได้สันใด มันบ่ได้แต๊ แล พระโคตมะเจ้า ดูกราวาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้น ยังมีจิตใจ๋เศร้าหมองบ่ผ่องแผ้ว แต่พราหมณ์นั้นบ่มีแล้ว จักมาเปรียบเตียมกั๋นได้จะใดจา วาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ยังกระตำจิตใจ๋ ไปในอำนาจบ่ได้ ส่วนพราหมณ์นั้นไส้กระตำจิตใจ๋หื้อเป๋นไปในอำนาจได้แล จักมาเปรียบกับพราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชา ยังกระตำหื้อจิตตาเป๋นไปในอำนาจบ่ได้ พระโคตมะผู้เจริญ เป๋นดังอั้นแต๊ดีหลี ดูก ราวาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ยังตะไหลวิชาเหล่านั้น ยังจิตใจ๋จองเวร ยังจิตใจ๋เบียดเบียน ยังจิตใจ๋เศร้าหมอง ยังบังคับจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจบ่ได้ เมื่อเขาต๋ายไป จักเป๋นสหายแห่งพรหมผู้ปราศ จากจิตจองเวร จิตบ่เบียดเบียน จิตใจ๋มันบ่เศร้าหมอง และบังคับจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้ ข้อนี้มีสันใดก็บ่เป๋นฐานะตี้ควรมีได้ ดูกราวาเสฏฐะ พราหมณ์ผู้ได้ตะไหลวิชาเหล่านั้น ในโลกนี้จักจ๋มลงก็จ๋มลงแล้ว ก็เถิงความย่อยยับไป ก็ข้ามไป และตะไหลวิชานี้ไส้เรียกว่าป่าใหญ่ ตะไหลวิชานั้นหนาและกันดารนา คือความวินาศ ตะไหลวิชาหักของพราหมณ์แต๊แล เอวัง วุตเต วาเสฏโฐ มาณโว เมื่อพระสัตถาสัพพัญญู พระปุทธเจ้าเตสนาอย่างนี้แล้ว วาเสฏฐมาณพก็กราบทูลสาวันไหว้ พระแก้วแก่นไท้โกดมว่า ข้าแต่พระองค์อัตลงผลอันประเสริฐ ได้ยินว่าต้านสามังกาตางเมื่อมีสังมาแล ขัดขวางไต่เต้าเข้าไปกับสหายแห่งพรหมนาศรัทธาพระกวาง จึงกล่าวว่า ได้ทราบข่าวข้อนั้นแล เป๋นสันใดอันว่าสมณตกรรมมาไกล ต้านจักสำคัญข้อนี้ไส้เป๋นอย่างใดจา ยังมีปุคคละผู้เกิดมาใหญ่ขึ้นมาในสมณตกรรมตี้นี้ กันมีคนถามหนตางไปนั้นไปนี้ ปุคคละผู้นี้ก็จักกล่าวจี้เจียนจา จักบ่ฮู้นั้นนา ก็หาบ่ได้ เพราะเขาเกิดในตี้นี้ และใหญ่ขึ้นมา เขาก็ย่อมฮู้มักกาเตียวไต่ตางน้อยใหญ่และตั๋วติสา จักบ่ฮู้นั้นนา ก็หาบ่ได้ เพราะเขาเกิดใหญ่มาได้ในนามศาสตกรรม กันมีคนถามเขาก็จักบอกได้สันใด ส่วนตถาคตะ เมื่อถูกถามตางไปพรหมโลกแต๊ไส้บ่สังกา พระตถาคตาฮู้ปฏิปทาอันเป๋นมักกาไปสู่ยังพรหมโลกแต๊แด่ บ่จักจาแต่ใดนา ว่าเฮาฮู้จักพรหมสังกา ฮู้จักพรหมโลก ปฏิปทาอันนำสัตตาไปสู่พรหมโลกได้ รู้ปฏิบัติได้อย่างใด พระพุทธเจ้าจะไขเต้านี้ พระกล่าวจี้ดังมีมา วาเสฏฐาก็กราบทูลสาไว้ว่า ข้าแต่องค์พระสัตถาตนผ่านแผ้ว ขอจุ่งได้เต สนาแล้ว มัคคาตังอันจักไปสู่พรหมโลก ก็บ่ได้ขัดขวางแก่ผู้ข้า ดูกราเสฏฐา ต้านจุ่งนมสิการตั้งจิตฟังหื้อได้ ก็จะเป๋นไม้ไต้ส่องมัคคาตัง สัตถาสัพพัญญู พระพุทธเจ้าเต สนาเล่าจะไข ดูกราวาเสฏฐา ตถาคตาเสด็จเกิดขึ้นมาในโลก เป๋นอรหันตาตรัสฮู้เองนา โดยชอบอันประกอบไปโดยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว รู้แจ้งยังโลกดีหลี เป๋นสาร ถีอันใหญ่ มันบ่มีผู้ยิ่งใหญ่เสมอเหมือนตถาคตา เป๋นศาสดาของเตวดา และมนุษย์ตังมวลหมู่ เป๋นผู้เบิกบานอยู่แจกพระธรรมพระสัทธาคตธรรม หื้อแจ้งยังโลกนี้ พร้อมตังเตวโลก มารโลก พรหมโลก โดยปัญญาอันยิ่งใหญ่และสั่งสอน ยังสัตว์ตั๋วน้อยใหญ่ สมณะชีพราหมณ์ตังเตวดามนุษย์ หื้อได้รู้ธรรม ตรงเตสนาธรรมอันมีคุณงามในเบื้องต้น ในต้ามก๋าง และในตี้สุดแต๊แด่ ปุคคละคนใดเกิดมาในค กุลในคหบดี ผู้น้อยผู้ใหญ่ได้มาฟังรสธรรมเตสนานี้ไส้ ย่อมจักบังเกิดได้ปสาทะศรัทธา ย่อมมากึ๊ดก๋อยแต๊แลนา ว่าก๋านอยู่คาราวาสนี้นามันยากคับแคบ หากบ่สบายดี เป๋นตี้มาแห่งธุลีกิเลส บ่ป๊นจากเหตุ ก๋านออกบรรพชา เป๋นปาจิตตา เป๋นตี้มาปองเป๋น เป๋นหนตางอันโล่งดีงาม ก๋านตี้ปุคคละผู้ครองเฮือนจักปฏิบัติต๋ามหื้อดีหื้องามนั้น มันก็ยากแต๊ไส้ เหมือนขัดสังข์ตี้เขาขัดไว้ มันบ่ใจ้ว่าง่ายจะใด จา เฮาจุ่งจักมาขูดหัวและหนวด นุ่งห่มล้วนกายา ออกบรรพชาเป๋นปาปาจิ และบ่เศร้า ต่อมาก็ได้สละสัมปัตติน้อยใหญ่ ละเครื่องอาฆาตไว้ และในคกุลวงศา นุ่งห่มกาสา ออกบวชได้สังรวมไว้ ระวังรักษา ปฏิบัติต๋ามในปฏิอาโมกข์ จะใจ้เถิงพร้อมโดยปริญาติ และโกจร หันภัยยาในโลกา สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบท มันเตี้ยงบ่บิดเบี่ยง ตั้งดี รักษากายวจี๋หื้อบริสุทธิ์ดีแต๊แด่ เถิงพร้อมแต่สาศีลา รักษาตวารตังหลายมวลมาก มีสติสัมปชัญญะ หากติดต๋ามบ่ได้ขาด สันโดษหากเปิงควรมาสำรวมมา ภิกขุเถิงพร้อมโดยศีลว่าดีหลี พระมุนีบทเจ้าเตสนาเถิงพระภิกขุในธรรมวินัยนี้เล่า บ่หื้อกาสังกา อันว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้นา เป๋นผู้ประกอบอยู่ในเขตขอบจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล มีธรรมและสำรวมอินทรีย์ มีสติสัมปชัญญะ สันตุฏฐี มีมาในสามัญญผลสูตรแต๊ดีหลีแล้ว พระมุนีก็เตสนาไปไปนาว่า พระภิกขุผู้ประกอบไปโดยศีลขันธ์ อินทรีย์สังวร สติสัมปชัญญะ สันโดษอันเป๋นประโย ชนะ หื้อได้รับความสุขแต๊บ่ไกลกา ย่อมแสวงหาตี้สงัด คือในป่าเก๊าไม้ราบ ผู้โดยต๋ามถ้ำ ป่าจ๊า ตี้แจ้งและลอมฟาง ในเวลาหลังอาหาร นั่งตั้งกายตั๋วซื่อแล้ว ดำรงสติอยู่สัพพะนา มาละความโล ภะตั๋วก๋ายหื้อหนีไกล จำระจิตใจ๋หื้อบริสุทธิ์จากความโลภ มาละก๋านประทุษร้าย คือพยาบาท บ่กึ๊ดพยาบาทและร้าย ตั้งอยู่ในความเมตต๋า กรุณาแก่สัตว์ตังหลายมวลหมู่ จำระหมู่จิตใจ๋ หื้อบริสุทธิ์ผุดผ่องใส บ่มีใจ๋ประทุษร้ายพยาบาท ละเสียยังถีนมิทธะบ่หื้อมาใก้ ละเสียได้ดีหลี มีก๋ำหนดนาตี้ดี แสงสว่าง มีสติสัมปชัญญะ บ่ห่างจากก๋ายัง จำละจิต ตาหื้อบริสุทธิ์จากถีนมิทธะหื้อได้ ละเสียยังอุทธัจจะกุกกุจจะแล้วไซร้ บ่ฟุ้งซ่านไปมา มีจิตใจ๋สงบ บ่หื้อไปหายังอารมณ์นานาต่างๆ จิตใจ๋สว่างโสภา ละเสียยังวิจิกิจฉา บ่มีความ สะลังสังกา ก๋านทำจิตใจ๋หื้อตั้ง จิ่งข้ามล่วงป๊นวิจิกิจฉา และดูกราวาเสฏฐะ อุปมาเหมือนปุคคละผู้นึ่งนั้นนาไซร้ ไปกู้เงินต้านมาไว้ก๊าขายเข้า มันบ่หื้อหายไป บ่หื้อขาด ได้ก๋ำไรหากมีมา เขาก็เอาเงินตี้กู้เปิ้นมาใจ๊จ่าย ลูกเบี่ยงบ่ายปานิจจา เขาก็นำเงินเก่าตี้ยืมมาไป ใจ๊หนี้เขา ก๋ำไรนั้นเล่าเลี้ยงอัตตา เขาก็มากึ๊ดรอดเถิงใจ๋จอด เมื่อเป๋นหนี้ต้านมีมา บัดนี้ก็ได้ใจ๊หนี้เก่าแล้ว สบายนักหนา มีโสมนัสสะจมจื้น บ่มีปีติเติบยินดี มีโดยประก๋านสันใด อันนึ่งอุปไมยเหมือนคนเปียนเปียตี้เจ็บนักเหลือใจ๋ จะกิ๋นอันใดก็บ่ได้ละ จักลุกจักนั่งจักนอนนั้นไซร้ก็ยากแต๊นักหนา ต่อมาเขาก็มาหายจากโรคาเปียตี้ เป๋นปกติหากเหมือนเดิมมา ตี้ก๋ำลังมีกิ๋น สันนั้นก็บ่ร้อนไหม้ สบายดี เขาก็มากึ๊ดรอดดีหลี เมื่อยามกูมี บัดนี้เขาก็หายป่วยไข้ เขาก็ได้รับความสุขใจ๋ อันนี้มีสันใดแต๊แด่ ประก๋านนึ่งแต่มีมา ปุคคละผู้นั้นนา ได้ถูกทัณฑาอยู่คอก ได้รับความตุ๊กข์มากสันใด ต่อมาเขา ก็มาป๊นจากภัย ไก๋จากคอก เขาก็มากึ๊ดออกเล่าอยู่ในคอกตุ๊กข์ บัดนี้มีหทยังจื้นโสภาโมทย์อยู่เจยบาน ป๊นจากอาก๋านอันตุ๊กข์ยากอันนี้ หากสบายแล ปุคคละผู้นึ่งไปเป๋นข้า มีแต่ก้มหน้ากระตำก๋าน ความสุขบานก็หาบ่ได้ เพราะได้เป๋นข้าใจ๊ บ่ไกลกาจะไปตี้ไหนใดนาก็ลำบาก เมื่อเขาป๊นจากได้เป๋นข้าใจ๊กระตำก๋าน มีหัวใจ๋บานจื้นสู่ เปิ้งตั๋วเองตั๋วได้แล้ว อยู่เจยบานสุขสำราญแต๊แด่ จักไป ตี้ไหนแต่ตางใดก็ได้ ป๊นจากข้าใจ๊บ่เคิงขี อันนี้มีโดยประก๋านสันใด ดูกราวาเสฏฐา มีปุคคละผู้นึ่งนา มีเข้าของสมบัติเป๋นอันมาก จักเตียวตางไก๋หากกั๋นดาร หาอาหารบ่ได้ มีภัยใหญ่ในระหว่างเตียวตาง เขาก็มาเตียวดงขวางแลใหญ่ ป๊นภัยใดภัยมากมวลมี เขาก็มายินดีแต๊ เฮาเตียวน้องเต้าและสุมกา บ่มีอันตรายนานามาหาได้ เขาก็มีหัวใจ๋ใฝ่จงบาน เฮาป๊นจากภัยมารด่านปราบมาได้ มีหัวใจ๋ใฝ่ยินดี ประโมทยังจิตตังดังนี้ดีหลี ดูกราวาเสฏฐา ภิกขุมาพิจารณาหันยังนิวรธรรมห้าประก๋านฝูงนี้ไซร้ เมื่อยังละบ่ได้ยังนิวรณธรรม จักกระตำหื้อตนเป๋นหนี้ต้านอยู่แต๊ไซร้ เป๋นเปียธิได้บ่เบาบาง เหมือนติดตารางคอกใหญ่ เหมือนเป๋นข้าจ้วยใจ๊ก๋านตำก๋าน เหมือนเตียวตางอันกั๋นดารในป่าแต๊ดีหลี กั๋นว่าพระภิกขุมาพิจารณาหื้อดี สละหื้อได้ก็ยังบังเกิดได้ ประโมทยังย่อมกระตำอัตตาหื้อบังเกิดธรรมแต๊แด่ มาบังเกิดแต่ใน ใจ๋ มีปีติในใจ๋ ก๋ายก็สงบบ่ขาด ความสุขหากมีมา จิตใจ๋ก็ตั้งมั่นบ่สังกา ประกอบด้วยเมตตากรุณาและมุทิตาอุเปกขา อย่างใดอย่างนึ่งนั้นไซร้ ย่อมแผ่ไปทั่วทิศนานา เบื้องปายบนและเบื้องต่ำทั่วโลกา เพราะประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขา ปริบูรณ์ใหญ่หาประมาณบ่ได้แต๊ดีหลี ก๋านกระตำคือกรรมอันใด และเมตตาเจโตวิมุตติ กรุณาเจโตวิมุตติ วิมุตตาเจวิมุตโต มุตติ อุเปกขาเจโตวิมุตติ อันใดอันนึ่งตี้ปุคคละอบรมแล้ว กรรมอันนั้นบ่มีเหลือ บ่ตั้งอยู่ในรูปาวจระ ก็สันนั้นเหมือนกั๋น ดูกราวาเสฏฐา อันนี้แต่ละอย่างเป๋นหนตางเปื้อความสหายแห่งพรหมแต๊แล ต้านจักว่าสำคัญในข้อนั้นเป๋นจาใด ภิกขุปฏิบัติเป๋นอย่างนี้ มีเบื้องเกี่ยวและเครื่องกับนารี หรือว่าหาบ่ได้ หาบ่ได้ พระยอดไท้ผู้เจริญ มีจิตใจ๋จองเวรหรือเบียดเบียน มีจิตใจ๋เศร้าหมอง หรือว่าหาบ่ได้ หาบ่ได้ พระต ถาคตะ มีจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้กาว่าบ่ได้ ได้แต๊แลหนอ พระไท้สัพพัญญู ดูกราวาเสฏฐา ได้ยินว่าภิกขุบ่มีเครื่องเกี่ยวข้อง คือนารี พรหมก็บ่มี จักอุปมาเปรียบเตียมกับภิกขุ ผู้บ่มีเรื่องเกี่ยวข้อง คือนารี กับพรหมผู้บ่เกี่ยวข้องคือนารี ได้กาว่าบ่ได้ ได้แต๊แลเจ้า และภิกขุบ่เกี่ยวข้องกับนารี เมื่อต๋ายไปก็เข้าเถิงเป๋นสหายแห่งพรหมได้ เป๋นฐานะตี้มีได้ดีหลี ดูกราวาเสฏฐา ภิกขุมีจิตใจ๋บ่จองเวร พรหมก็มีจิตใจ๋อันบ่จองเวร ภิกขุมีจิตใจ๋บ่เบียดเบียน บ่เศร้าหมอง พรหมก็มีจิตใจ๋บ่เบียดเบียน บ่เศร้าหมอง ภิกขุมีจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้ พรหมก็มีจิตใจ๋เป๋นไป ต๋ามอำนาจได้ ผู้จักเปรียบเตียมภิกขุจิตบ่จองเวร บ่เบียดเบียน บ่เศร้าหมอง ยังจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้ กับพรหมผู้มีจิตใจ๋บ่จองเวร บ่กระตำยังจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้ ก็ได้แต๊ดีหลี พระมุนี ตรัสกล่าวว่า ดูกราวาเสฏฐา ก็ภิกขุมีจิตใจ๋บ่จองเวร บ่เบียดเบียน บ่เศร้าหมอง กระตำจิตหื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้ เมื่อต๋ายไปแล้วจักเข้าไปเป๋นสหายแห่งพรหมผู้มีจิตใจ๋บ่จองเวร บ่เบียดเบียน บ่เศร้าหมอง กระตำจิตใจ๋หื้อเป๋นไปต๋ามอำนาจได้ ในข้อนี้ไซร้เป๋นฐานะตี้มีมา เมื่อสมเด็จพระสัตถาภควาตรัสว่าดังนี้แล้ว วาเสฏฐาก็ยกมือหัตถา ไหว้ภ ควาสัพพัญญูโคตมะเจ้า กราบทูลแล้วเจียรจาว่าดังนี้ อภิกกันตัง โข โคตมะ อภิกกันตัง โข โคตมะ ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระตถาคตะ พระองค์นาผู้แจ้งแต๊ไจ้ ข้าแด่พระหน่อไท้โคตมะ และพระองค์พระปุทโธเตเตสไขชี้เหตุตี้เป๋นมา เหมือนหงายของตี้คว่ำไว้หื้อเปิดขึ้นแต๊แลนา บอกมรรคาแก่ผู้ตี้หลงตาง ว่าอันต๋ามประทีปไว้นั้นส่องมีมา พระสัตถาเตสนาประกาศพระธรรมโดยปริยายหลายประก๋านต่างๆ กระตำต๋าสว่างบ่สังกา เอเต มะยัง ภควันตัง โคตมัง สรณัง คัจฉา ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ข้าพเจ้าตังสอง ขอเถิงพระองค์กับตังพระธรรมพระภิกขุสังฆาว่าเป๋นสรณะตี้เปิ้ง ขอพระปุทธเจ้าจุ่งจ๋ำข้าพเจ้าตังสองว่าเป๋นอุปาสกะอาตลอดไป ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปแต๊แลนา นิฏฐิตา ขิยาสังวรณาวิเศษ จ๋าห้องเหตุธรรมเต สนาเตวิจาสูตรคาถา ก็บังคมสมเร็จเสด็จ